Dak ngasi. Uku yo dak ku gen dok nanggap udi dak ku, alami nyo dak ku, kinjem alami nyo, kinjem dak ku. Muda cak dilok minjem dok upan ni bebek dak ku. Upan bebek ku dilok minjem dak ku. Nulek ku dok tepek ku dak papa dak palang. Wendi cak si maha mamu, Wendi ku majea kuat ne cak si lok nadak dak. Wei wok kuat ku dak juga nadak selek ku. Yo si ko dadak ku. Di pagi ak jantung ku ka mikir ko dak ku. Kuat no dak ku ko dak ku cak si luat ne dak ku. Kerjo tu namen lok caci dak ku. Bak ka mandal tun bae dak ku. Lok muk gik tun bae, gik ne ca lok keluar dak ku. Tun bakut dak ku. Musim tem moi ngerek dak ku. Mati asak balei akea dak ku. Jo ca lok demuk keno kak tun bae. Kenindet kuat dio. Ota bek lain balei dah. Bak sini ok dah dak ku. Kuat ban niliak dak ku do kuat te do temuk ngite dak. Musim lok muk keno ne bae bedan dak ku. Cari demokrasiak ne pao dah, udo tetemulung miling ca lok. Udo tetemulung adi abis minyak dan rokok tege pao segala macam. Cak kenal ite. Gen ulak do. Go ba gen ne bah. Tun camo kasiak. Nindet kuat di omeni dak ku. Kuat basa kuat te dak ku. Di mangyak nyangan uku rito na. Tiga ku ah jamu ku tamai kene. Tetawa ku sengen jauh mai. Iya. Tetawa ku sengen senau. Mayan ku ah.